Kitabu cha Ayubu, muryango wa 21. Ayubu anaamba kukala siku zosi mui k'arifa makosage. Bai Ayubu akidzigidzya akiamba, "Sirikizani maneno gangu tototo, na ikale ii ndo p'ore yenu kwangu. Nivumirirani, nami nindanena, na bada ya kunena, endererani kuniv̱udhya. Mimi simulalamira mudamu, ndo hatha sidima kuvumirira. Nilolani mudangane, kidza mugwire makanwa. Niazaho dzulu za vivi, ni kugoha ni kuvinwa ni mwiri. Mbona athiriri manaenderera kuishi na kuthumika, na kuzidi kuhenda nguvu? Ao ni kuona ana ao manahendwa imara mbere zao, na kizhazi chao kinakula matsoni mwao. Nyumba zao zi salama, na k'azina woga. Kidza Mulungu k'aadhibu bule. Ndzau zao zinazhaza hasiho kushindwa, ng'ombe zao zinazhala hasiho kulazha. Manaamboza ana ao here badhi ra ng'ondzi na mbuzi, ahoho ao ni kuvina-vina. Ni kuimba na tamburini na kinubi, na kufurahia sauti ya kivoti. Manaishi maisha ga kufanikiwa na kutharamuka kuzimu na dheri. Ao ni kumwamba Mulungu, 'Fushalahukire, mana k'afwendzi kuzimanya ngirazo. Ye mwenye nguvu zosi ni h'ani sana hatha fumuhumikire, na fukimuvoya fundapatani?' Kufanikiwa kwao k'aku mikononi mwao enye. Mipango ya athiriri i kure nami. Vidze, taa ra athiriri ni kuzinywa k'ana nyingahi? Ni kupatwa ni mashaka k'ana nyingahi? Ni k'ana nyingahi Mulungu agazhiraho maumivu kahi za k'oroze? Ni k'ana nyingahi makalao here miguwa mifu ifusayo ni lupeho, here wiswa uhalwao ni luv̱utho? Munaamba, 'Mulungu ni kugaika makosa gao dzulu za ana ao,' ela naarihize ao enye, ili mapate kuelewa. Richa maone kunongwa-nongwa kwao na matso gao enye, na maone k'oro za iye mwenye nguvu zosi. Mana k'amajali dzulu za adamu ao mandiowaricha, wakathi miezi yao mariyopangirwa indihogoma. Vidze hana mut'u yeyosi adimaye kumufundisha Mulungu maarifa? Ye nde ahukumuye ao mario ko dzulu. Mut'u ni kufa achere thele nguvu, akikala a salama na ana raha, kuno mwiriwe u nyiri-nyiri, na misozaye i thele muvetso. Mungine ni kufa na utsungu wa moyoni, akikala k'adzafurahia ut'u wowosi udzo. Ela osi ni kulala mitsangani. Osi ni kufunikirwa ni mabulu. Lola, ninamanya maazo genu na mipango yenu mii ya kunihendera mai. Kwani munaamba, 'I hiko nyumba ya ye mubomu? Ga hiko go mahema garigokala kuishi athiriri?' Vidze k'amudzauza o acharo? Vidze k'amudzaririkana habari zao, kukala muthiriri ni kurichirwa wakathi wa mashaka, kukala iye ni kuokolwa siku ya k'oro? Ni h'ani andiyemwambiriza makosage lwazu-lwazu? Ni h'ani andiyemuriha kwa go arigogahenda? Andahirikwa mbirani, na kuikirwa arindzi kaburini hakwe. Yo mitsanga ya det'eni indamutsamira. At'u osi mandamuthuwa nyuma, na o mariomuthangulia k'amathalika. Bai mundanifarijidze na maneno gasigo thendhe? Kwani madzigidzyo genu k'agana kit'u isihokala ulongo thu."